Have you got a licence to take pictures around here? Oh, yeah. Built in 1938. Imagine that. 660 odd. Facing a small medieval gate. It's been here for many, many thousands of years. Just gladiators.